استاد تو استاد ءِ، استاد نا عظمت اس بھلو مریک۔ استاد تینٹ گڑاس اخس جوڑ کہ تینے کرینے، ولے او تینے آن ودھیک تینکہ شاگرد جوڑ کیک، او تینا پن ءِ زندہ تخک۔ دا حوالہ اٹ کہ ارے ای چنکو مقالہ اس لکھانٹ محترم استاد صالح صاحب صابر نا حوالہ اٹ، تو ننے نمے بالکل خبر ءِ کہ موت ہمو گڑا نا پن ءِ ہراڑان کس اس بچنگ کپک، موت ئنا مزہ ءِ ہر ساہ والا گڑا ضرور چکک۔ موت اسہ ہندنو گڑاسے کہ او روئی زمین نا رہینگوک آک اوڑان کس اس بچوک مفک۔ نن ہم دا جوان چانہ کہ زند بے پائیدارو گڑاسے، انسان ءِ اسہ نہ اسہ دے اس دا فانی آ دنیا غان ضرور ہنوئی تمک۔ موت برحق ءِ، ولے دا ضروری افک کہ انسان دنیا ٹی ہزار آ سال تیکان زندہ رہینگے۔ ہزار سال زندہ مروک آک ہم موت ئنا گواچی ضرور مسنو، بلکہ دا ضروری ءِ کہ انسان تینا زند ٹی اسہ ہندنو کڑدار اس ادا کے، ہزار آ سال تیکان دا دنیا ٹی اونا پن زندہ سلے۔ دا پاوہ کہ براہوئی زبان نا بھلو خوش قسمتی اسے کہ او دہنو علم، روشن و مینار، عظیم و دانشور، پن کھٹوکو ہستی ودی کرینے، ہرافتا کڑدار علم و ادب نا وجہ غان ہزار آ سال تیکان زندہ سلک۔ کنا استاد، کنا قابل قدر، علم و ادب نا روشن آ مینار، محترم خواجہ محمد صالح صابر صاحب نوتانی ہندا زمزیر نا کڑی تان اسہ کڑی اس پاننگک، ہرا کہ 24 جون 1944 ٹی ملا محمد حسن نوتانی نا اراٹی ودی مس۔ تینا تعلیم نا بناءِ گورنمنٹ پرائمری سکول باغبانہ غان شروع کرے۔ پنچ جماعت پاس کننگ آن گڈ ہائی سکول خضدار ٹی داخلہ ہلک۔ ہائی سکول خضدار آن 10 جماعت پاس کننگ آن گڈ اونا آرڈر آک بطور جے وی ٹیچر گورنمنٹ پرائمری سکول توتک ٹی مسر۔ 17 مارچ 1966 ٹی پرائمری سکول حسن آباد باجوئی ٹی اونا ٹرانسفر مس۔ 26 اپریل 1967 ٹی مڈل سکول باغبانہ ٹی اونا بدلی مس۔ 19 مارچ 1969 ٹی مولہ خرزان ٹی ڈیوٹی کرے۔ 20 مارچ 1972 ٹی ایف اے نا امتحان ءِ پاس کننگ آن گڈ بطور جے ای ٹی مڈل سکول باغبانہ ٹی آرڈر کننگا۔ 1976 ٹی بی اے نا امتحان ءِ پاس کرے۔ 1979 ٹی بی ایڈ نا امتحان پاس کرے۔ 11 مئی 1980 ٹی بطور ایس ایس ٹی ہائی سکول خضدار ٹی اوفتا آرڈر آک مسر۔ 30 مئی 1996 ٹی خواجہ غاس گورنمنٹ آن ریٹائرمنٹ ہلکر۔ 1997 ٹی حج ئنا سعادت ءِ حاصل کریر۔ 11 ستمبر 2013 نا دے استاد محترم آسک دا فانی آ دنیا غان رخصت کریر۔ استاد محترم نا مچا زند علم و ادب نا او علم و ادب تو وابستہ اسکہ۔ استاد محترم ادب تو بھاز شوق تخاکہ، شاعری کریکہ، ولے اونا شاعری ہر وخت نصیحت آموز و لفظ آتیٹ مسکہ۔ اونا خیال آتیٹی شاعری نا حوالہ اٹ بھاز بھاز بھلو کڑمبی اس اسکہ۔ او تینا شاگرد آتے روحانی اولاد پاریکہ۔ او ہر وخت تینا شاگرد آتا کامیابی کے دعا کرسا او تینا کامیاب مروک آ شاگرد آتا بھاز خوش مسکہ۔ استاد محترم پارے، اسہ وار اسے نا تینا قصہ ءِ کہ ای کئی جاگہ غا ہناٹ، کئی اسکول آتیٹی ہناٹ، کئی شاگرد ودی کریٹ، کنا ہخسو محنت اس اسکہ، ای کوشش کریٹہ کہ ہر غریب آ اراغان اسہ نہ اسہ چنا اس ضرور اسکول نا کنڈ آ برے۔ تو تینا او دا قصہ ءِ بیان کرے کہ ای ہرا وخت آ کنا آرڈر آک مولہ خرزان ٹی مسر، ہموڑے چنکو چنا اس خناٹ کہ نت شپاد بر اس ہیٹ باسن آ دے آ خوافیکہ، کنے بھاز ارمان مس۔ ای ہرفیٹ چنا نا پن دیر ءِ؟ چنا کنے پارے کہ کنا پن بشیر احمد۔ ای پاریٹ تہ کہ کنا نی ہیت ءِ ہڷ، دا ہیٹ تے خوافنگ ءِ الے، بر اسکول ٹی ای نے داخل کیو۔ چنا پارے، جی آہا استاد، کنا ابا کنے منپک، کنا ابا کنے اجازت تفک۔ گڑا ای اودے پاریٹ کہ نی دہن کر، تینا ابا ءِ کنے نشان ایت۔ چنا کنے پارے، ہو۔ ای ہرفسا پدا شام آ ہناٹ، ہمو چنا نا باوہ تو کنا ملاقات مس، اودے خناٹ، بھاز پنت و نصیحت کریٹ۔ چنا نا باوہ غان کنے اجازت ملا۔ ایلو دے آ ہمو چنا بس کنے آ، ای اودے اسکول ٹی داخلہ کریٹ، اوڑکہ چوٹ، پچ ہلکٹ، کاپی و کتاب اودے تسٹ، ہمو چنا کامیاب مس۔ ای اینو دا فخر اٹ پاوہ کہ فلان ماسٹر یا فلان ڈاکٹر کنا شاگرد ءِ۔ ہمو چنا سرجن ڈاکٹر بشیر احمد موسیانی ءِ کہ ہرا محترم استاد صالح صاحب نا محبت آن، محنت آن بھلو پن ئسے نا مالک جوڑ مس۔ استاد صالح صاحب بھاز شفیق و استاد اس اسکہ۔ او ہندا وڑ اٹ کئی شاگرد آتے کامیاب کرے۔ استاد محترم بھاز مہربان، رحمدل، زبان دوست، علم دوست، خیر خواہ، مخلص، صابرین و جوان بہترین و استاد اس اسکہ۔ علم ئنا حوالہ اٹ بھاز بھاز بھلو یونیورسٹی سے نا حیثیت ءِ تخاکہ۔ کنتو دہنو الفاظ افک کہ ای تینا استاد نا بارو اٹ بیان کیو، ولے ای استاد صالح صاحب نا ہچو احسان اسے پورو کننگ کپرہ، بلکہ نمے آن کل آن خواست کیوہ استاد محترم نا آخرت کن دعا کبو، اللہ پاک اونا قبر ءِ نور آن منور کے۔ پر برم نن کن درخت اس اسسہ، پر برم نن کن درخت اس اسسہ، نی پدینو گوش و سیخا تسسہ۔ پر برم نن کن درخت اس اسسہ، نی پدینو گوش و سیخا تسسہ۔ خید و بشخاسس چراغ علم ئنا، خید و بشخاسس چراغ علم ئنا، فیض نا علم آن ہر بندغ خنا۔ منتوار۔